Robert Castillo presenta. Nias nextili inon siwa, yeh kochi mowapantape. Inon siwa yolchipa, yeh atemichtahtanili, wan tia tikneki tipux. Nias nextili inon siwa, yeh kihtowa aka michneki, yeh aya kihtowa aya, yeh yokawi mowan, taki tia tikita. Inon siwa netaga kuili, inon siwa ken nosiwikni, yeh netaga kuili, neka san tomin. Yeh pox monsehti, nesi pare yolchipakti, yeh mitskahkayawati, yeh keme tsitsin. Xikui notaga, xikui nowewe, xikuika ikne, xikuika iwehka. Xikuika inotaga, ay nikneki. Xikuika iwehka, xikuika inewiyolo. Inon siwa yeh tikneki, ne mitskahkayawa. Inon siwa mitzneki, kasa mitskahkayawa. Ix tatapoh amo wan mota? Ho. Yekte tatapoh mota ho, nehemeh aya niki. Noma, wala notamachtiani de la Barrera. Te kitemoko niga? Mitsitako? Nai haya. Aya nokta, Teresa. Nya nikiliti ka ma yawi. Aya. Te aya tikchi. Sika tikneki ma nimitsneki ken noye. Teresa. Te iga in teh ihkoni? Ix poxa tikisasneki iga tikpia tomin? Teh ihkon amo ye xitsahtsi. Notaochi Rosita kin. Te iga? Inga neh no ya kihtosneki ken notamachtiani. Kihtowa niktsatsahtsili. Yeh pox ihkon. Neh nikneki san muka kik tamachtiani. Achi nopa. Neh amo xikihto ka aya. Chaki siwa. Non taga niha on, nama techixto. Xa noma, tiau. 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 Ay, noma. Nihan ka, xiati nokni. Tasohkama. Notamachtiani, nikita, tikita notsoyo wan nota. Yeh noyetsin. Ken nikahtono nokni. Neh tamachtiani Arturo de la Barrera. Niwala niga ka yeh nikneki iwan Teresa. Aha, xipano ya. Ix teh motsoyo iha yekti on? Wan ka on awal. Neh nikneki tapahtolis ika xa xikitati nocha notsoyo. Ximehnelti. Te kichi motsoyo? Natikma. San kawanto wan nikitihtika kawantas. Noye. Kihtowa onka nihki nitekipanowa. Kihtowa onka nikpia nokni tapahtolis. Ix achi wel katka tiaya nocha? Xa xikita notsoyo. Neh miaya nikpalewia, nikmachtia. Teresa ayeh yeh achto nikpalewia, miaya yeh nikpalewia. Tikita noma, ayeh neh san. Inka nya nikihto ka Teresa, yeh si, yeh se papa. Yeh inka pux talnamiki. No ika nya nikpalewiti ka ma momachti. Inka yeh pux talnamiki, ne nextili ka yeh pux ya ok iwelitiliti. Xikita nokni. Nehameh anikmatih te inon. Nehameh anikitah yekti ka ma wiki se taka ka ma kimachti notaochi. Ah, no ka niwal. Wel ankitahtanih ken neh miak toknimeh. No nimitsiliko nokni. Yeh Teresa kimati pux weyi. Wan kualowaya katka noyolo ka Teresa amo xikilikan ka ompa ma momachti. Nochi no nitapahtowa. Nochi san nimomachti. Inka neh notawikal nekixti kan nitekipanowa. Notahmeh akimatih iwan ninemi. Ika neh san nimitstahtanilia ka tehamen tisentekipano. Esperanza, nya nikita motsoyo no achto, ma yekti ma on. Xikmati ka ne awel nikua tres. In sika no yehteh ma mitstahtani. Sika inon netahtani neh aya nikilih teh, neh nya nikitati motsoyo. Achi. Nimitstahtanilia nokta. Neh aya nikchi. Neh nimitsilia. Tasohkamati. Sohkamati. Inka nehameh niyolpaki ka nihte xinitaki. Wan pux xikpalewi notauchi. Yeh pux talnamiki wan kual noyolo ka awel nikmaka lo que yeh kineki. Inka wel no momachtia ompa kan yeh momaka tomin. Ay, nomama, tinteh titatapohkeh? Nokni, nikmati ka teh mitsyolmiktia no inih niwala. Ya xikmati ka Teresa neh nikita ken yeh nikieta. Inka neh wan yeh ateh wel nikchiwas. Ix ihkon tah nokni? Ihkon nokni. Inka ihnon Teresa nehli ma niwiki. Inka yeh kineki ka amo ximoyolmiktikan. No ika nemaka tomin, tekipano nowan. Ah, mowan ta. Inka notamachtiani yeh nokta yeh tamachtiani, noma. Amehameh aya ankimatih ken miak matekipanokan iwan yeh, noma. Wan neh niyolpaki ka iwan nya nitekipanoti. Teresa, si titekipano awel timomachti. Ay, ken. Neh pues nya nikyolmaka. Nya nimomachti wan nikchi ken anehlihkeh. Awel nitesa ma neh nemahmakakan. Ihkon ta. Ken kihtowa Teresa, ihkon nokta. Sika nehlia ka kena, neh nya nikmakati nochi yeh yeh kineki. Motauchin weli wan kisasneki nika. No ika nya nikpalewiti. Ay, tikita nopa. Notamachtiani pux yolchipakti. Ken tikita? Ix wel niati? Kena notau. Ma mitspalewi motamachtiani. Tasohkamati nopa, tasohkamati. Tasojkamati noma. Xiyolpaki, Teresa onoyektia. Noyetsin, tasojkamaka iga notaochin ya okisati nika. Nimitstajtanilia iga yej pox ma momachti. Nika amo ayektik ika itamachtiani. Tikita ka ya nopa. Nej nimitsilia ka kena nokta. Nia nimitsmaka tomin wan nia nitekipanoti nokta. Nej nimitstajtanilia nokta san noyetsin. Ka notaolintsin xikyolchika, wan xikmatilti nochipa yej kan wi nokta. Nej nikmati noma. Nej nikmati kan wi nochipa. Yej kan pox. Ken nokniwan, yej ankitachilijtokej ni Teresa ipan tomentajto, pox niyolpaki ika nij xonoka. Nokniwan, nimitstasojkamakaj no ka annepalewiaj ka achi ankimakaj majpiltsin, yolojtsin, wan achi ka ankitamowiaj. Ika inon nej pox niyolpaki. Nej se chokoltsin yej kitemiki no ma ajsi wejka yej kipalewia itajmej ika ma kikixtikan ka on. Niyolpaki nokniwan ka nij xonokan, nochipa xiyekonokan, xiyolpakikan, xiknekikan amokniwan, amo ximoijiyakan. Ayekti ka timoijijkej amo. Tasojkamati ika nij amonokej nokniwan, xikawikan. Ayik poliwi, ayik poliwi, tikitakan. Alin san mitsolo. Wan ika inin timomachili yektia. Wan inon ika nopajtolis yektia ya ono. Ma tikijtokan, nej achi kipachowili yej ken kuali itsontekon. Ye o tikita ken onos. Ix ijkon, inka kikixtilijka ya amatsin. Inka si ya otikitati. Inka achonke in tomin. Amo yolmikti noma. Pero tikitas kasita. Totajtsin tepalewia. Xikita tetitanili ni mokni iga ma kipalewi motsoyo. Nijpa nejnemi nokni. Nej tej tinetatapowi, nias makati tototonika. Nokni, ijkon ya. Ay, ijkon kena nikajkewa. Nokni. Siga tej notaochi iyikni. Inin nochantsin, ken mochantsin. Tasojkamati. Xinecha orij niwi. Tasojkamati. Nimitstasojkamaka iga nochi. Naj niki okachi iga nej yej pox yolchipakti. Ako xikijto, nej nitajlan. Siga inon ka motsoyo, ma kita okachi ma intapajtolis. Inka tej. Tej kichi, on miak kokolis ken yej ijkon ompa san achi. Maya katka motsoyo, yektia ya ono ya katka nokta. No ika nej nikitasneki oma motsoyo, ka ma tikitakan ken ya onoti. Kena nimitsmaka in tomin. Ye sensontli. Tapajtolis. Tasojkamati. Nikmati nokta ka nokniwan mitspalewiaj. Tasojkamati noma, nikmati ika tej si tiyolpaki. Ix ken ka ya nosiwapiltsin, nej nokta pox nimitsneki. Nosiwapiltsin pox yolchipakti. Nikmati, wan amo ximoyolmikti ka ya yekti onos. Wan naj san kan niati. Ma nimitstoka notamachtiani. Kena, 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 ix amo. Ijkon yau. Yolpaki nokniwan. Mati, el me mati, kaike. Naj, si nosiwapiltsin yau nokta momachtiti san. Notapajtolis aya pox tomin netajtanili. Anka iwan nisentekipanowa. Kena ke. Siga tineita nikmakatoya in tomin, no ya ika notsoyo. Ma ijkon ma tikmakakan tomin tapajtolis. Tej tikmati aya pox tikpiaj tomin. Ay, Mariano. Ma tiktamikan no, tej timomachti. Nej nikmati ke tej tinepalewiaya niwan nochi yej ni. Kena. Katej ya itamin tikpojpowa in teposnejnen. Pox ya tikajtej wapakti. Te nej nikchijtos apa yej. Apa yej? Nej ya ya nokta. Koywa. Nej nia kaltepe niktakowiliti notsoyo. Tasojkamati notamachtiani. Ken ta tikijto, moye achi ijkon. Nia ye na. Xaj. Xaj notamachtiani. Ken ka nika moye akin iga xaj tej ompa xaj ximomachtiti nokta. Nej yej ijkon. No tej neijlij amo sasa ma nimoijkuilo ika nia nimomachti. Tejwan nocho, nem tetiotaka. Nej ya niati. Kate ika. Ke tikneki iga maya ma yektiaka Teresa. Nej ya. Nej ya inon. Inka, nej ya nikita no tamachtiani, yej kijto ka kipalewi. Mariano, ix aya tiknekto in Teresa? Wan mitskuejkuesowa ma yawi se yala, wejka kan tej. Nopa. Pox ijki, nej wan Teresa nitamikej. No, ya kijtowa ay xikneki in Teresa. Xikita. Tikmati iga itajmej nej iwan pox ijki nimoita. Nej, ma tiakaj ma tikitati. Eran ka ma titakuaki. Tej si pox tiwel nokni Teresa. Ken nochipa. Nej pox niyolpaki. Inon tej tikno. Ix niyolpaki. Nikuali tsotsopelika. Wan motomin. Tasojkamati. Nopa. Tey, nix ay tineitasneki? Tey, nokta ay tinenotsas? Tata, si tipano ay xinenotsa. Uy, ay xinekuehkuesoto nokta. Tikita yeh tikchi. Bueno, ika na tikmahsi niati kan niahneki. Ino xotal tomin nikmakasneki nota. Non katka achto ne itai. Wan teh kamo kamakaxipoytik sosol. Nikmatiaya kan nikyokaihtok inon katka niksosolowaya. Ihkon nokta Rosita. Mamitsita se tapahtolis. Si iga teh aya timoitasneki, neh sí. Tiaw tikmatatsiniliti Teresa, inika Teresa. Take xake. Neh no xo, neh no teh. Teh no, xake, neh no, xake, nosiwikni. Tawa. Niyolpaki, Teresa. Sojkamati, nokni Ramón. Neh nikmati ken se topiltsin yeh momachtia Armando. Wan Teresa yotamika momachti nokta. Mariano, teh no xitamka ximomachti nokta. Tiweli no. Teresa, neh niwal. Niyolpaki ika teh. Teh xikaki yeh neh nimitsilia nokta. Ay, teh xinehnemi. Nehnem. Aha, tiga. Xineili ika teh tiyolpakis ka Mariano makika non teposnehnem. Kama mokuepa tapahtolis. Kena nokta, yeh kimati. Xipano ya. Ken notao? Niahka onitakuato iwan toknimeh, nikihto tikisai. Ijko ina. Yek tiakachi timawiltia. Ix kon tineili amo tikelewa se chokotsin ompa kan tinentinemia? Nikihto iwan timoitaya. Neh aya, nopa. Yeh nikneki inka. Inka aka se kineki. Ixa. Inon se ixkineki no. Ixmoneki. Aya, nikachi. Yeh aya kitachilia inon chokotsin. Si inon chokotsin aya kineki wan inon taochi aya no. Neh nikihto iwan wel tinemis. Achi xikchiwa ijkon. Ken tikita noyolo? Neh nokta aya nikitasneki inon motamachtiani ika inon yeh mitzili. No, pero teh tikmati, no tineaha. Xikihto no tineaha, inon ka mokni Aurora. Kena, nachi. Kihto. Kihto, kihto, teh na tinehli na. Ika teh nochipa ka tinehlia tineneki, neh aya nikmati si teh tineneki o aya nokta tineneki. Ay, aya ijkon. Teh amo tinemia katka si aya tikahtewa timomachtia. Matikihtokan ka teh tikmachia tepanoto ipan neh. Mariano, xineli nokta. Ix tineneki o nokta san? Machi katka. Ix yekti okatka manimitsnekto kuak neh aya yekti nimomachilia. Ka inon teh ika amo yeh ni, teh tikmahsan ken tikuehkuesitinemia. Teh ate otiknekia, ay tinenotsasnekia. Ho, ho, tikmatia ika aya yekti nonoi. Teh ka achi katka xinepalewi, yah kimawa inon chokomeh yeh tominpiah. Wan tikita ken pakiskeh. Tayi, nochimeh newetskilihkeh ika nikpia tomin. Ya nimitziliti ika ya nikne nokta. Ka teh, Teresa. Nikema nimitzelka, Mariano. ¿A dónde vamos a parar con esta hiriente y absurda actitud? Xikwika ikne, xikwika wehka, xikwika inotaga, ay nikneki. Xikwika wehka, xikwika inewiyolo, inon siwa yeh tikneki. Ne mitzkahkayawa, inon siwa mitzneki. Ka san mitzkahkayawa.